Бур рыт, тіянӧс чолӧмалӧ «Талун» программа, студияын Константин Куратов. Со медшӧр юӧръяс. Юркарлӧн чужӧмбан вежсяс. Рекламные конструкции, разрешения на которых нет, они должны быть демонтированы. Сыктывкарса депутатъяслӧн кыптыліс пӧсь сёрни. Туйтӧм удж. Скажите, а почему вы в снег кладёте асфальт? Жди солнышко тогда! Кӧрткерӧсса дорожникъяслысь лымъялігӧн дзоньтасьӧм стрӧитчан министерство оз примит. Выль тшупӧда формат. И медым аскадӧ найӧ вежисны выль ресиверъяс вылӧ, кодъяс сетасны позянлун и водзӧ видзӧдны миян телеканал. «Юрган» телеканал петӧ выль качествоа вещание вылӧ. Сыктывкарса Сӧветӧн веськӧдлысьӧн лоис Анна Дю. Сійӧс бӧрйисны 23 депутатысь 20-ыс. Кык морт сетісны гӧлӧсъяс коммунист Илья Богданов вӧсна, ӧти бюллетень торкӧмаӧсь. Казьтыштам, Анна Дю вӧчӧ карса Сӧветӧн веськӧдлысьлысь удж март 3-ӧд лунсянь, кор тайӧ пост вылысь муніс Валерий Козлов. Та кындзи сессия дырйи депутатъяс примитісны некымын шуӧм. Елена Кононова юӧртӧ на йылысь. Сыктывкарын реклама баннеръяс кутасны сувтӧдны выль ног. Карлӧн важ уличаяс вылысь ыджыд конструкцияяс бырӧдасны. Найӧс позяс пуктыны сӧмын карӧ пыран туй бокын. Шӧркодь щитъяс тшӧтш вуджӧдасны кар шӧрысь бокӧджык. Но ставсӧ ӧтпырйӧ вӧчны, дерт, он вермы. Та вӧсна тайӧ уджыс кутас мунны куим во. Рекламные конструкции, разрешения на которых нет, они должны быть демонтированы, потому что, ну, закончились. Вот. На которых ещё есть разрешение, то у них есть переходный период год. После этого года даются предписания на демонтаж этих рекламных конструкций. Затем, если они не будут демонтированы, то их будут демонтировать за счёт уже бюджета республики, Комирекламы. Содас тшӧтш и баннер сувтӧдӧм вылӧ доныс, шӧркодя кык да джын вылӧ. А со стрӧйбаяс стенъясӧ ӧшлӧм ыджыд реклама кузя правилӧяс дасьтӧ регионса власьт. Буретш сійӧ кывкутӧ тайӧ удж вӧсна тавося январсянь. Карса веськӧдлысь лыддьӧ, мый выльпыртӧм бурлань вежас юркарлысь чужӧмбансӧ. На сегодняшний момент мы разрабатываем другие нормативные акты, которые, в частности, предложим вам на обсуждение, ввести требования к внешнему виду вывесок, объявлений, как торговых предприятий, так и информации на фасадах и стенах домов, и другие нормативные акты, которые позволят сделать наш город чище, уютнее, аккуратнее. Нӧшта депутатъяс кыпӧдісны ывлавывса вузасян палаткаяс да аттракционъяслы местаысь дон. Водзын вузасьысь гожӧмбыдӧн мынтыліс 7000 шайт. Таво кутас вештыны кык пӧв унджык. Но тайӧ доныс пӧ абу ыджыд, а шӧр му вылын вузасьӧмысь та мында мынтӧны важӧн нин. Это не будет относиться к договорам, которые уже заключены. Это будет относиться к новым договорам. Естественно, есть у нас Гражданский кодекс, поэтому мы здесь будем с предпринимателями в рамках него работать. И, соответственно, это будет уже применяться цена для новых конкурсов, для новых договоров, для новых доп. соглашений и так далее. Талун карын фрукты да градвыв пуктасъясӧн позьӧ официальнӧ вузасьны 15 лаын. Тайӧ став ин вылӧ сёрнитчӧмыс кырымалӧма нин. Но архитектура управление гожся вузасьӧмлы корсьӧ выль инъяс, сы вӧсна мый окотитысь уна. Елена Кононова, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал. Кӧрткерӧс районын Шойнаты да Одыб сиктъяс костын 12-ӧд километра вылын туй дзоньталан уджъяс оз примитны. Татшӧм шуӧм вӧчисны республикаса стрӧитчӧм, тарифъяс, коммунальнӧй да туй овмӧс министерствоын. Помкаыс — торкалӧмаӧсь асфальт вольсалӧм кузя корӧмъяс. Казьтыштам, май 6-ӧд лунӧ Ставроссияса йӧзкостса фронтӧ пырысьяс снимайтісны видео, кыдзи Кӧрткерӧс районын уджалысьяс асфальт вольсалӧны лымъялігӧн. Ветлысь-мунысьяс ӧлӧдісны туй дзоньталысьясӧс, та вылӧ зільысьяс вочавидзисны ас ног. Скажите, а почему вы в снег кладёте асфальт? Жди солнышко тогда! Туялӧм петкӧдліс: май 6-ӧд лунӧ пажын кадӧдз поводдя лӧсяліс туй дзоньталан уджъяслы да став дасьтысян удж вӧлі вӧчӧма колана ногӧн. Но пӧсь асфальт тэчигӧн поводдя другӧн лёкмис. Лым улӧ дорожникъяс вольсалісны 100 квадрата метра веркӧс, но найӧс оз примитны. Мукӧд юкӧнъясын пӧ удж вӧчӧма торкалӧмъястӧг. Сосногорск районын кутчысисны дасьтысьны выль шонтан сезон кежлӧ. Тайӧ удж республикаса юралысьлӧн торъя дӧзьӧр улын. Та понда районса администрацияӧн веськӧдлысь Виктор Шомесов ӧнісянь быд вежон чукӧртлӧ ас ордас тӧв кежлӧ дасьтысян штаб. Анастасия Михайлова паськыдджыка. Районын тайӧ гожӧмын колӧ удитны дасьтыны 11 котельнӧй, кӧкъямыс шоныдӧн могмӧдан пункт, 106 километра шоныдӧн могмӧдан труба да 197 километра ава труба. Торъя мог — вежлавны важ везъяс. Тӧв кежлӧ дасьтысьӧм серти гижисны ӧтувъя план, но гидравлическӧй испытаниеяс бӧрын, вермас лоны, ковмас пыртны вежсьӧмъяс. Шоныд кусӧдӧм бӧрын трубаяс видлаласны кык вежонӧн. Нӧшта ӧти чорыд юалӧм — ресурсъясысь уджйӧзъяс. Май медводдза лун кежлӧ Сосногорск районса потребительяс эз мынтыны биысь 60 миллион шайт, биаруысь — 15. Этот вопрос стоит на контроле у главы Республики Коми Сергея Анатольевича Гапликова. Поэтому я призываю всех должников по возможности эту задолженность в кратчайшие сроки ликвидировать. Таво уджйӧзъяс кузя кутасны тшӧкыдджыка шыӧдчыны ёрдӧ, ӧд сьӧм тырмытӧм понда оз артмы тыр-бура вӧчны дзоньтасян удж. Сосногорскса водоканаллы, шуам, сӧмын Улыс Одесын абу мынтӧмаӧсь 16 миллион шайт. Из них 15 600 — это население. Дебиторка вся полностью охвачена. Если мы говорим о той работе, которую мы можем проводить без каких-то финансовых вложений, то это добровольное, да, когда мы обходим людей, когда мы направляем какие-то уведомления, то в добровольном порядке оплачивается только порядка 10%. Да, мы вот опять же с тех денег, которые сейчас есть в кассе, мы пытаемся оплачивать эти госпошлины. Ну вот из этих 16 порядка 4 сейчас охвачено уже претензионно-исковые. Медводз веськӧдлысь котыръяслы колӧ мыськыны да вӧчны олан керкаясын шонтан системалысь отпрессовка. ЖКХ управлениеӧн веськӧдлысь казьтыштіс, районлӧн ӧти мог — тыр-бура дасьтысьны тӧв кежлӧ. Для того, чтобы всё-таки подготовка к зиме прошла более эффективно, вот эта информация: «Запросите у нас письменно, мы вам дадим, если вы у нас запросите», ну, наверное, не совсем корректно. Вот так вот, по большому счёту. Потому что и эту информацию у нас спрашивает глава Республики Коми. Пасъям, коммунальнӧй юкӧнын уджйӧзъяс торъя дӧзьӧр улӧ босьтіс Юралысь. Правительстволӧн медбӧръя чукӧртчылігӧн Сергей Гапликов шуис серпассӧ позьтӧмӧн да тшӧктіс гожӧм чӧжӧн разьны мытшӧд. Арнас министръяс кабинет чукӧртчылігӧн бара на видлалас тайӧ юалӧм. Кар-районъясын кӧ нинӧм оз вӧрзьы, муниципалитетъяслы оз сетны республикасянь субсидия. Юралысь содтіс, коммунальнӧй овмӧсын уджйӧзъяс вылӧ видзӧдтӧг важ трубаяс колӧ быть вежны. Анастасия Михайлова, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск. Школаясын медбӧръя звӧнокъяс нуӧдігӧн Комиын лоӧмторъяс эз пасйыны. Став кар да районын тайӧ лунъясӧ гажӧдчӧм колис лӧня. Школаяс бердын дежуритісны полицейскӧйяс, дӧзьӧритісны и шойччанінъясын, клуб, бар да паркъясын. Управлением внутренних дел с участием администрации города Сыктывкара проводились родительские собрания в школах по предупреждению, недопущению правонарушений и преступлений при проведении тех или иных мероприятий в школах непосредственно и уже в других местах, где они будут после самих выпускных вечеров проводить активный вечер. Казьтыштам, медбӧръя звӧнок юргис республикаса 4000 выпускниклы, а выльлунӧ нин пансяс кывкӧртӧдалан аттестация. Школа помалысьяс кутасны сдайтны география да информатика кузя ЕГЭ. Синоптикъяс юӧртӧны шоныд да кос поводдя пуксьӧм йылысь. Та понда республикаын пыртісны пӧжарысь видзчысян кад. Талунсянь сійӧ уджалӧ нин лунвыв да шӧр районъясын, а июнь 15-ӧд лунсянь — войвылын, Усинск, Инта да Воркутаын. Тайӧ здуксянь Комиын вынсьӧдісны пӧжарысь видзчысян содтӧд правилӧяс. Овмӧдчӧминъясын, дача котыръясын, видз-муяс вылын оз позь пестыны бипуръяс, сотны кос турун, ёг-лӧп, сотчысь дозмукъяс, вӧчны уджъяс, мый вермасны вайӧдны ӧзйӧмӧдз. Та кадӧ МЧС-лӧн Россияса рытыв-войвыв кытш кузя управление видзӧдліс, кутшӧма дасьӧсь Ухта, Сосногорск да Шудаягса кусӧдчысьяс. Бельгоп посёлокын котыртлісны вӧр пӧжаръяс бырӧдӧм кузя паськыд велӧдчӧм. Парма весьтті лэбигӧн казялісны турун сотчӧм, вӧрсянь ылын. Би ыпъялӧ 50 гектар пасьтала нин, а 10 километра ылнаын тайӧ местасянь сикт меститчӧма. Би вермас вуджны сэтчӧ. Колӧ йӧзӧс эвакуируйтны. Дальнейшее распространение пожара создаёт угрозу близлежащему населённому пункту Н, расположенному на расстоянии около 10 километров около места пожара, и производственных объектов. Предлагаем принять постановление администрации МОГО «Ухта» о введении режима чрезвычайной ситуации для органов управления и сил Ухтинского муниципального звена Коми республиканской подсистемы единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций с 10 часов 25 мая 2017 года. Оперативной группе Управления по делам ГО и ЧС провести экстренное оповещение и эвакуацию населения ближайшего населённого пункта Н в пункт временного размещения, расположенный в школе 16. Учениеяс вылӧ Бельгоп посёлок бӧрйисны эз прӧста. Тані ставыс лӧсялӧ тренируйтчан планлы. Здесь имеется весь перечень тех объектов, которые подлежат защите. Это, видите, здесь есть элементы населённого пункта. Это местность, лес. Второе, есть объекты организаций, которые обеспечивают электроснабжением всю республику. То есть именно на этом участке, и мы вам предоставим возможность воочию убедиться, именно вот задействование максимального количества сил и средств, которые расположены на территории вот муниципального образования город Ухта. Экстреннӧй заседание бӧрын виччысьтӧм лоӧмторъяс серти комиссия кутчысьӧ би бырӧдӧмӧ. Квайт машина, 15 морт, добровольечьяс кусӧдӧны пӧжар. Отсалӧны гырысь овмӧсъяслӧн техника да уджалысьяс. Тревога бӧрын йӧз лоины дасьӧсь 18 минут мысти. Тренировка вылӧ юклісны час да джын. Кусӧдчысьяс вӧчисны ставсӧ колана ногӧн да нормативъяс серти. Налысь удж донъялісны чорыд нёль вылӧ да ӧлӧдісны: водзын гожӧм, а сідзкӧ, татшӧм серпас вермас кыптыны быд здукӧ. Мария Оляшова, Виктория Науменко, Олег Белькеев, «Юрган», Ухта. Реклама оз ло ыджыд, кольччӧй миянкӧд. От головы нет, от давления нет. Несерьёзно. Будь здоров. Что? Будь здоров. Спасибо. Будь здоров. Вот теперь серьёзно. Сеть близких тебе аптек. Сергей Гапликов аддзысьліс Луздор районса администрацияӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Елена Нестерюккӧд. Найӧ кыпӧдлісны ӧтпырысь некымын юалӧм. Тшӧтш и олысьясӧс киссьысь керкаясысь вуджӧдӧм йылысь. Елена Нестерюк пасйис: программалӧн коймӧд юкӧн Луздорын эштӧдӧма. Нёльӧд юкӧн серти колӧ сетны выль патераяс нӧшта 20 жырйын олысьяслы. Некымын квартира ньӧбӧм кузя сёрнитчӧмъяс кырымалӧма нин. Медым эз артмы некутшӧм сьӧкыдлун, йӧзлы медводз петкӧдлӧны патера, кытчӧ найӧс вӧзйӧны вуджӧдны. Эштӧдны нёльӧд тшупӧд мӧвпалӧны сентябрь медводдза лунӧдз. Сёрнитісны Верхолузье посёлок бердын пос йылысь. Тавося мартын вуджӧдчанін кисьтіс керӧн тыра КамАЗ. Оперативно под вашим руководством был создан штаб. Выезжали спасатели туда, где были организованы переправы пока временно. Впоследствии были установлены временный пешеходный переход на время половодья. А сейчас, в настоящее время, прорабатывается вопрос по восстановлению разрушенных конструкций. Конкурсные процедуры уже запущены. В размере 1,5 миллиона рублей смета составлена, в центре индексации заключение тоже получено. Подрядчик в результате конкурсных процедур выйдет и будет завершено. Понятно. Значит, насколько я понимаю, это КамАЗ, принадлежащий организации из Архангельской области, правильно я понимаю? Кировская. А, Кировская, да? Кировская область. Так. Значит, ну, я думаю, что все мои указания уже исполняются, в том числе нужно еще совместно с правоохранительными органами проработать вопрос и решить самую важную задачу, это компенсация, восстановление соответствующей. Да, мы подали документы. Да, то есть вы эту работу проводите? Да. Ӧттшӧтш Елена Нестерюк юӧртіс, мый арын бӧр восьтасны Абъячой сиктын автостанция. Та могысь мавтасны-пелькӧдасны стрӧйба, сетасны шоныд да биӧн могмӧдӧм. Россияса президентӧс бӧрйигӧн, 2018-ӧд вося март 18-ӧд лунӧ, оз лоны открепительнӧй удостоверениеяс. На пыдди лэдзасны гӧлӧсуйтны сэні, кӧні тайӧ здукӧ лоас морт. Госдума коймӧд чтение дырйи пыртіс татшӧм вежсьӧм бӧрйысьӧмъяс кузя оланпасӧ. Татшӧм ногӧн гӧлӧсуйтны лоас кокниджык 15 сайӧ процент олысьлы. Тайӧ да мукӧд выльпыртӧмъяс йылысь сёрнитісны республикаса бӧрйысян комиссияын пресс-конференция дырйи. Анастасия Тюрнина сюся кывзіс. Бӧрйысян комиссиялӧн арталӧм серти, водзын гӧлӧс сетны эз вермывлыны регионса 65 сюрс олысь. Налӧн эз вӧв позянлун колана лунӧ локны бӧрйысянінӧ. Тайӧ найӧ, кодъяс регистрируйтчӧмаӧсь республикаын, а олӧны мӧдлаын. Татшӧм йӧзлы вӧзйылісны босьтны открепительнӧй удостоверение либӧ сетны гӧлӧс водзвыв. Но кыкнан ногнас колӧ вӧлі локны прописка инӧ. А мӧд регионын олысьяслы тайӧ ылі туй. Теперь, для того, чтобы получить возможность проголосовать, ну, давайте будем говорить о выборах президента, на выборах президента Российской Федерации, гражданин, который является избирателем на территории Республики Коми, то есть включен в список избирателей на территории Республики Коми, проживая за ее пределами, получает право прийти в территориальную избирательную комиссию по месту его нахождения фактического, да, и написать заявление, что я такой-то, такой-то, зарегистрированный по месту жительства на территории Республики Коми, заявляю о том, что на выборах президента Российской Федерации буду голосовать, например, там, в поселке Солнечный Краснодарского края. Это заявление обрабатывается, вот как раз об этом сейчас говорили в ЦИКе, вносится в государственную автоматизированную систему «Выборы» и по каналам связи приходит к нам в Республику Коми. Здесь мы распечатываем соответствующий реестр, передаем его в комиссию и осуществляем исключение этого избирателя из списка избирателей на избирательном участке, где он был по месту жительства. Гижны татшӧм заявление колӧ бӧрйысьтӧдз 5–45 лун водз. Колӧ пасйыны, татшӧм позянлун лоӧ налы, кодлы гӧлӧсуйтігӧн ковмас кытчӧкӧ мунны, шуам, командировкаӧ. Мед йӧз оз вывтіасьны, быд заявление чорыда дӧзьӧритасны. Татшӧм ногӧн бӧрйысянін лыд оз уна ло, а быд юӧр бӧрйысьысь вермас аддзыны шӧр бӧрйысян комиссия сайтысь. И сэтчӧ гижӧдчыны ӧні оз ков. Виччысьӧны, выльпыртӧм содтас бӧрйысьысьяслысь лыдсӧ 10 прӧчент вылӧ. Оланпасын вежсьӧмъяс йитчӧмаӧсь и вермытӧмъяскӧд. Теперь будут представляться сведения, вот как здесь написано, об инвалидах, использующих кресла-коляски, собак-проводников, по группам инвалидности и следующим видам стойких расстройств функций организма: зрения — слепые, слабовидящие, слуха — глухие, опорно-двигательного аппарата — лица, имеющие значительно выраженное нарушение функций верхних конечностей или нижних конечностей. То есть конкретно та категория инвалидов, которая объективно либо не может прибыть в помещение для голосования и осуществить волеизъявление, либо нуждается в том, чтобы к ним прибыли представители участковой избирательной комиссии и обеспечивали их реализацию права в рамках голосования вне помещения для голосования. Это впервые у нас появляется. К сожалению, пока точного регистра и точных сведений о таких категориях инвалидов нет ни у кого. То есть этот регистр будет только формироваться, составляться и так далее. Ну, то есть вот как раз у нас есть время до выборов президента Российской Федерации для того, чтобы опять же его апробировать. Нӧшта ӧти выльпыртӧм — бӧрйысян участок лыд содтӧм. Но миян регионын тайӧ оз ло. Оз пӧ тырмы гӧлӧсуйтӧм улӧ жыръяс. Вежсяс и наблюдательяслӧн удж. Ӧні найӧ участоксӧ вермасны бӧрйыны асьныс. Виччысьӧны, оланпасӧ вежсьӧмъяс президент кырымалас юнь заводитчигӧн. Ставсӧ тайӧс видласны пыртны олӧмӧ 20 регионын, кӧні бӧръясны губернатор да депутатъясӧс. Миян республика тайӧ списокӧ оз на веськав. Сы вӧсна став выльпыртӧмсӧ Коми видлас президент вӧсна гӧлӧсуйтігӧн. Анастасия Тюрина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. А ӧні вежсьӧмъяс йылысь, мый виччысьӧны миян канал видзӧдысьясӧс. Найӧс, коді видзӧдӧ «Юрган» «Телекарта» спутниковӧй телевидение пыр. Июньсянь телеканал вуджас вещаниелӧн выль да бурджык формат вылӧ, MPEG-4. Сы вылӧ вуджӧм йитчӧма спутниковӧй операторлӧн выльмӧдчӧмкӧд. А «Телекарта» кутысьяслы тайӧс вӧчны лоӧ кокни да сетас позянлун аддзыны экранъяс вылысь бурджык серпас. Ӧні компания вежлалӧ важ ресиверъяс выльяс вылӧ. На отсӧгӧн каналъяс кутасны петкӧдлыны ӧнія HD тшупӧдын. Татьяна Супряткина стӧчджыка. Мый сетас видзӧдысьяслы выль формат вылӧ вуджӧм? Тайӧ медводз петкӧдлӧмторлӧн качество. Та кындзи каналлӧн лыд содас. Не так давно оператор спутникового телевидения «Телекарта» начал активно менять старое устаревшее оборудование на новое, работающее в формате MPEG-4, которое позволяет, в свою очередь, принимать каналы высокой четкости. Только поэтому идет замена оборудования. И именно поэтому наш телеканал сменил формат вещания. Россияын тайӧ тшупӧдын уджалӧны нин. Колян во спутниковӧй телевидениелӧн ӧти оператор вуджис MPEG-4 вылӧ. Видзӧдысьяс вылӧ донъялісны вежсьӧмъяс. Медым гӧгӧрвоны, уна-ӧ йӧзыс татӧн республикаын, кодлӧн MPEG-2 ресиверъяс, ми вӧчим сэтшӧм опрос, коді миян телеканал вылын муніс тӧлысь чӧж. И артмис сідзи, мый збыль вылас татшӧм йӧзыс абу уна. И ме кӧсъя шыӧдчыны на дінӧ, медым тайӧ тӧлысьнас, кор миян мунӧ тайӧ уджыс, найӧ шыӧдчисны либӧ магазинъясӧ, либӧ сійӧ йӧз дінас, кодъяс налы сувтӧдісны тайӧ оборудованиесӧ, и медым аскадӧ найӧ вежисны выль ресиверъяс вылӧ, кодъяс сетасны позянлун и водзӧ видзӧдны миян телеканал. Вежны важ ресивер выль вылӧ зэв кокни. Позьӧ звӧнитчыны миян телеканалӧ либӧ шыӧдчыны антеннаяс вузалан шӧринӧ. Сэні ставсӧ стӧча гӧгӧрвоӧдасны. Все абоненты с рекомендованным оборудованием или же с рекомендованным оборудованием формата MPEG-2 по данной акции могут приобрести новый ресивер по льготной цене, и также они смогут получить в подарок подписку «Безлимитный» на год. 200 канал во чӧжӧн лоӧ дон босьттӧг. Петкӧдлӧмторйыс зэв бур качествоа, но медшӧрыс — позьӧ видзӧдны «Юрган» телеканал. Татьяна Супряткина, Евгений Ершов, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Питирим Сорокин нима Сыктывкарса канму университетысь студентъяс, филолог да журналистъяс паныдасьлісны том йӧзлы «Юность» литературно-художественнӧй журналлӧн котыркӧд. Зільысьяс юӧртісны асланыс творчество да йӧзӧдантор йылысь, ӧттшӧтш лыддисны радейтана поэтъяслысь кывбуръяс. Делегация Коми юркарын нимӧдіс 785-ӧд петас. Сылӧн листбокъяс вылын йӧзӧдӧмаӧсь буретш республикаысь 15 авторлӧн гижӧдъяс. Татшӧм аддзысьлӧмъяс бӧрын «Юность» лыддьысьяслӧн лыд пыр содӧ. И это очень важно, потому что вот журнал идёт навстречу, публикует наших авторов, то есть распространяет это, делает престиж нашей республики по всей стране, а у нас в своей республике, оказывается, очень немного подписчиков. Вот если мы сможем это вот преодолеть, этот барьер подписчиков, то есть у нас появятся подписчики журнала «Юность», то тогда, конечно, эти дни литературы журнала «Юность» у нас будут традиционными. Аддзысьлігӧн вӧзйисны котыртны Сыктывкарын «Юность» лыддьысьяслысь клуб. Котыртысьяс серти, татшӧм ногӧн удайтчас кыскыны журналӧ выль нимъяс. И та вылын миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Тшӧкыдджыка пыралӧй миян сайт вылӧ: юрган.рф.